Lo charli akrong ansose aphrang kepaphrang pon thekji aphan mate kepangtang thuji aphan pu mathasi All Indian Karbi Student Union, thi-ek pen AIKSU pu lo charli asong penang an aningkan charilo. Bangso kachari along mate bangso lo charli asong mate ahamphang asong mesen pu matha ponsi mate thekdun longsi bang 19 ariso atum alanglitum along chepa-okdunlo pusi nelitum News 24 Karbi Anglong asai hem along birta nangpale. Bangso asai kejapon lake Rangsina Rongpi, Barnabas Teron, Previn Ingti, Jengbe lapen Robin Ingti alanglitumsi bangso asai japon. Bangso asai kedeng along AIKSU amaiphu Starson Tisso alangli mei chari ponsi chunbang Mensing Teron alanglisi mei kephalamthe jaipon. Alhi sarpo aman pen kechetongdun abarim KLNLF amaiphu P Dili, KCS amaiphu lapen abarim KSA amaiphu Thangsing Timung atum chetongdunsi jumisen jumisen alam jaisi bang 19 ariso atum aphan kedeng amei ingsamjin pen kechunpon. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong. Aphrangsi ilitum pini labangso asong along kedeng pen ilitum ning aronglo, lasi kadokave aphan ta neli ahin pen la All India Karbi Student Union ahin pen kardom pajirlo. Neli kethan damji alam abangke akaprek ke avelo. Pini labangso asong along ilitum aphan nangchak ponlo lapen dim tong nangpek pon apot choro parpiklo, lapen labangso asong along kechesong nangji, kisuman itum Karbi akhei along akesung, itum akhei along akeduk, itum student atum, mo pen dak chethanlo itum akhei atum ake kepusonlo kepu pada akeduk kecharli mo ave atum dolang. Pulo tangte pini arni itum student atum aphan, rat aphan keklem karjap ilitum lo pusi itum kecherap ja kenangsot. Lasi kadokave sitame pini labangso asong along ne klemlo apot neli rat aphan, student aphan, akelangji aphan, akerapji aphan ne klem peme pu abang ining chirot kut pensi klem nangji. Lasi kedamtang ahut sitame ta asong along sitame lapu klemdunlo. Pini ning kechethe lapen ahokpet akeja asong japo along ne chethek si ning angsam mese vanglo. Ne ke kedamtang 2016 aningkan pen ta Karbi lo charli asong alongsi ne keklem. Sita pini abang labangso asong along asong japo atum akeja meji pu ajoine ning chethe pensi neli pini labangso asong along chepa-okdunlo. Neli Karbi lo charli asong along sitame lapusonsi ne keklemdun dolo, sitame ning kangsam lapen rat aphan keklem kedam kachepaduk atum alongsi ne keklem ning aphan ning hangsi pini vang. Lasi kadokave atum pini kevang atum an sitame klemdun peme pu pusi neli lam pheng toni koklo, kardom. Ilitum along special guest nangle-iklo, lasi alangliphan ilitum kedeng pon nangthek, Karbi poho pen karcho ponji aphansi misa mitum. Point two. Pini Karbi a-society along, Karbi lo charli along, Karbi akethan along, Karbi atum la-an kadurilo ma pu neli ahut pen kiri longlonglok titi. Karbi language teacher pu Autonomous Council pen Bihari aphan pinangkok, Nepali aphan Karbi language teacher pinangkok pu along report lo keklang. Itum kethek kaduri dokoklo ma? Lasi Autonomous Council atum tame nane kopine koson pen nane labangso angdeng appointment pinangkok, labangso abang ili kiridun kelang kangchat na kenangsot do. Lasi halabangso asai tame nanglitum bangso aklam pen klemdun unpo pu ningje alam nangtum aphan vanlo. Lason thotsi kacharli angdeng le rokpo. Kacharli amen pen monit kithi nang labang ke itum chetheklonglo, lapen mo aphi avedetji labang ta kali. Che halabangso apor ahut lo kacharli asong ahin pen angdeng angdeng kethur dolo. Kesung kepho ahutsi itum thurchot titi. Kesung ba avedetji aphan itum non anta klem thekthelang. Damtang apor ahut Nagaon district along abatai batai klanglo. Ta itum labangso angdeng keklem kapachundun long pu itum chetheklong la. Lo kacharli angdeng along. Pipo lo itum chetong nangkok. Sela bangso kachetong khangchek khangjang unji pu abang itum pune. Setame ke-ongdung atovar abang ke itum kapavedetji aphan keklem abang kenang do, labangso kenang akengkam along nanglitum All India Karbi Student Union pini nanglitum ahin pen kevang jilang ani klem ponpo si dingthe parpiklo. Pini lo kacharli angdeng along lang nang na, neliphrang jong Timung Asangho pen langvanlo. Karbi Lo Charli Asong alangli chunbang ahut, lapen alangli ameiphu ahut ongdung nelitum, neli jongjong tame penang adim abang ke kachingvai ra, keklem ra, angdeng klem longlo. Lapen halabangso angbong keklem angbong pen kethenei ke lahelo, Karbi Lo Charli Asong aro do-o apotsi chingrumpet te pu. Ta pini ani ta chingrumpet un-edetlo. Kopi apot? Labangso kacharju along itum abang putin tame akethak abang ke nangji abang ke chingrumvek nangji pu along itum non abang ke chingrumvek nangji apotlo pu ansi itum ningje dun chotlo. Lasi pini neli nanglitum bangphu kacheding amei nanglitum atum ta lahelo. Pini nanglitum labangso achatai a-platform pen Karbi Lo Kacharli Asong aro do-o apot, aro kapavedetji aphan kapachingrumji isi avaikang ason arpu dengdun pulote me-o ko labangso action setame chingrum nangpo. Laso atovar abang